Oona bitute Ogustina ona ashuchet Kaf televizhiin illa beshinaoot. Hanaachich Kaf televizhiinooch qannit hanena'on yecha giddeton, hanena'on gidbet shuuna tokki yagemota ante nafqad tane ciirooch bedda tookki yagbo. Kaf guudee qeeje ibaariyoona guttetepa keeje miiliyoone birooye dambe woxxoona shuunet Kaf qoce taateeno doono Girma Kidaanich beem kexo direte. Qoce taateeno bo qoodoona guudee taato ebi kexoon haggi booch bi immoyich galletetoone. Hanoon qannayito Salomoon Tasamma. Diiree shafiroocha gofe qanniti qoce taateeno kexo qayito tunemmona shuunoon dabboona degoon geddi beeti gawatiti kuxina'ona ripoorto giddeete. Ripoortoocha gofo and bi beedditi daqqooch beddaaha 2,340,000 birooye damba tunemmi woxxoona bi shuuniyoo bireete. Eboommono shuuniyoo qaawimmi barbare shappee mooyina'o shaahiyoochena kushshiinoona uxero beemmo malleteete. Ebi shappeena'on ceechooch qoodeech kuxina'o qaawimmi degoona ibaariyoon geddemmocho shalligicheete. Xaa'ooch daanoona yibbaatoo geddit woraafee taatee hillee ceekkechino doono Balayi Tasammi dabbimmi hinnoona bo shalligoon immitone. Andinich beeti mooyoon no ciinnemmona, kexo illande shigo taate noocho doono Girmicho tuna bani. Indittinoona maache waamashicho tuna ba. Showe maache waamashicho tuna ba. Kafi kiine xaa oogatana ne bi ceekkemmo. Kafi kiine xaa oogata bi ceekkemmo tune gata ootta Kafi kiino amo shaahiye beeton aaf kooretona. Kooreton dabbi'i andini shuuneebe shuunona amo shaahiye beeton asho wotta qellaye bi ciinnemooch gamichi shuunoono qaawiyemmi shalligoo tabe. Andini la ikketo moochi geebeeti xaa'o shaahinan bi bekke beeto ubbe mooqanni idoonon bi bekke beeto. Ikkino gete moomon guudooni udoro dereta mashero bekkiita. Boorton gamicha kello boortooch geda. Waama asho wonna boonosh kiino boommone and ebin dabbi'ine boonosh shuune beeto immi shalligoon. Bi yechemmooch tuniyo halleemmi mooyina'o beeteete and no ciinnetoochena. Ikkikke shappe mooyina'o beeteete. Ebi shappe mooyinon ani taato kottite. Taato kotto damba wotta ubbe mooyon taatoona yemmone immi shalligoon showo qaawiyaachemmi shalligoo tabe. Ubbiyoona bi kiinoon oogiyooch bi eeni eenoon keyo biich qaawiye. Ebich oori wotta koceeti kaattoona yaabo qaawiyemmi shalligoo tabe. Koceeti kaattoona yaabo gota magetone and Kafechoo gedde beeto. Hini Kafi guudo beeti are guttire biyoona uuche katame qeejo ba beeto tonon. Bare xaa'oocho beeto beete. Mashkaare baaro, wee yemene shaddee baaro baariyo ba. Waa beetina'o beeteete, baari beetina'o beeteete, bare xaa beetina'o beeteete. Eboshi ubba boonoshi kiino beemon xiishi gibene ini. Yemene shadde baarooch waa boono baari beeti boonone. Ebo wotta boonoshi heenoon keyo boonoshi qaawiye. Guudee indee qejjechino doono Indaashaw Kabbad bo qoodoona ichee beeti qoyitoon daamona ebi Kafi qocee taateenooch kexoon hagooch hakketo tunoon gettitone. Qocoon wochire tachire manjiyire no getteemmi hinno halliyo gaa beeti shalligoona. Wonne taate shafiroon deewooch. Wonne taateeno boono beeti saatooch. Boono ayinito bee gaata, boono ayinoon hinooch diira bi biicheemmi noo halle bee beeti. Yaw psychologically ane beeti wondo keeshetona. Wocha mattano itmo beete gaata, echa mattacha no getana yaw natnatoona mashkaare baaro. Qeejono no baara beetinoone beeto. Are saatooch geeninoon yecha no maa beetinoone beeto. Taateenoon yecha maana diiro geddano beeti mooyo beeti. Hino wotta bo beeti bo qeeyi beeti mooyon no ciinnemmona. Yaw boochi ikkoon tookki mashaamaan beeti qoodooch boochi moraaloon akkayi beeti. Boochi moraaloon akkayi beetina. Ayini bee bo diira no chala shagge hena beeti shalligeen wodde kaallo tii beetino ne geetina. Baro wotta and noo taarikoon tookki beeti mooyo ciinnemmona. Baddi beeti asheeno yechi beetino choonoon ino boono ammoona. Shappiti mooyon yeshire digene hamache dena ibe shalligo tiyena. Kexoon halla bo bee xaa'ooche gaabi boortech gaabi gamini gaayichi boortoon hallimmo gaate beeti shalligo tii beetona, ande Ganne Abooni Miliyoon Boori tokka yibbaatana. Baqa lo bo beeti kexooche waare hiniich akke yagite. Yagitoon arooch waare kibote beeti echoono giddimmona. Aroobi shuune bee gorbi shuuneto guude baayilona. Site plan bi yecheeto. Site plan bi yecheti qoodooch bo giddi shalligo beeti. Wotta sho yaw shalliga beddimmone. Hin taateechone. Taateecho tuneti qoodooch ya ke tune siraato waagaata. Ke gida getti muda. Aggaatamo lasho yer booni. Ne chiba ta qiti gaata ta mecheta bushinoo keyoo tegeta kecheeminoo. Ibina magete gibineeri sharoo ta gi mo shalligoo beete. Silezii batte batte akkebe goorabocha gete gin wota site plan no. Mangiste shigoone bitune ti goorooch. Ay goore wotich daane mo archach hini chitbe chana. Itti shigoona, itti be'ooba, itti be'eemon, wotta itti qiti gaata, itti bushooch, itti mecheech, itti worasiyem kexon, haggim me hoone. Ibeet qaaloone noo geto geto. Ibi qaale mesaretoona. Yaw dambecho taatecho bitine goorooch hinin waa ana. Yaw aqimoo been biyaan tuniyaan beetana, wosanit mo menne shootinoo. Gedo noo gabi hibeet. Moo no ammeedo. Waa ana xebbetanoo beddaana, kaafo bigaa minne minnon. Barando bigaa minne mon kexo, jibba waagaa, kaafo, hoteree biyaan minnon. Tookka yibbaataana, and bidakko beddaanoo bechiiti noone beeto gedo. Ciirocheno kafi qoce taateno bo qoodoona, booch mashaamit mooshena'o allena'o tunetoch bo irtoon ciinoona, moosho beqqim kuxina'o ebi kexon haggi booch immitina'o tunetoch bo galletoon gidditone. Yimichi wodde kaallo woce tiishe'i yulleteeti beete. Inna Yeeri waane, Yeeri ittoshi kichit giido, Yeeri ittoshi kocha. Igziyaabiheer ittoshi keto tiisha. Andu daakki ooge ittoshi keta ciino. Igziyaabiheer yerimba. Yerimbe. Yerimbe. Igziyaabiheer yerimba. Kafi qoce taateno kechi hakko Kafi kiinoch ooget heenechone it qoyte immechina'o. Echet shuunena'o toocaa wotton qaawim degoon geddemmo noone iteete. Qoce shafiroona, Kafi qoce taateno doono Girma Kiidaanich, beemmi kexon diire pirogiraamoch, inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadina, woraafe taate hille ceekkechino doono Belay Tasammin daakka, Kafi guudoona kateme qeejjoche moosho ciinnim yaabechina'ona, gibene yaabechina'ona dane qoodeteete. Shiishind guttinne daqqe doye kexon uumiyoch boono qoode hinon kechibitina'o tunon ikkike kateme beechina'o gettitetem. Doye kexo bi qoodona macconi baarit doye uumiye shuunoch konjo immi shuune beeto bi tunono architem. Kaf Televizhiinoch qoyton immit beechina'o boono biritommon doye kexo kateme macce malleto tunon shalligitichi ubbe kaatona doye kexo bi uummemmoch degon geddi beetina'o tunono biritetem. And beet hinnoona 500 hume birooye damba tunemi bire woxxon kichi barbare doye kuxina'on gofitina'o tuno gettitetem. Doye kechi ulleno doono Daniel Dagaf bo qoodona macco doye kexo bi uummemmoch ooge degon geddi beetina'o tunon gettichi ebiyo oogi worganikmo tunon biritone qiho Nasir Tamamchinoo. Gimbi dubbiye tege Zingaj 48 kilometre gommon tege Xuulla bunona goye agro industiri gullitinon dammit qellidi daro gutte tappa gutte miliyone dambe bire woxxon tuniyona shepphe shuunon kottite dubbiye taate dane mooshe koore kexoche danet qeyon Habtamu Wolde Sillaase giddemono. Gommi uumiye shuunoon toociyoch taato maccoona gaannecho ikkitinona yeshe shuuno qaawiye iti transportona gommi uumiye koore kechi ulleeno doono Kifile Abaati and doommiti shuunoon toociyoch deggi bede shuuni kuxina'ona qaawimmi woxxoono sheqqetone. Xuulla investment, bune investment kotte shuunoch boonoshi immiti gijjo beete ebiyo gutte tappa gutto 5 miliyone biroon boono immitone getona. Gubbich wotta daakkoona boonoshi andu degon boonoshi daakkem kaattoone beeto. Baroo wotta buno keme beet giixechina'o. Ni gubbich no saattafiyam kaattoone beeto. Baroona worede dubbiye taato beechit bajeto beete getona. Ebi 48 teppa 3 kiilo meetire gommo shepphoyich qaawe beet gijjo 9 miliyoone biroone getona. Guude transportona gommi uume yaabe hille wulleno doono Alemu Wolde Gebreeli gommi shuuno xurittinoon bi qoyemmo dabbi ciinoye besheta woraafoche kotti daqqi daqqoona beeti taate qoco qaawimmi degoon boono geddemo tinono malletetone. Hinanachi kotte beeti Xuulle tege Zingaachi gommon no ciinnemmona, ingidi ebiyafe taatona shuunecheena gommo shephiyaano duube iyagitone. Hanachi programo gadda ana shephoch kottano beete nabo beete. Ebiyo ingidi hinich in gommo wodde investeron, wodde xuggena ondani beetone. Xuggoochi beeti macceena ono iibaariyoona, investeroon, egi Xuulli investeroon iibaariyoona maceeti gijjo beete, ibiche investero 2 miiliyoone biro akkawuntochi geddite gommo shuune gegetena. Maccoano ebomone xuggoona komito kicha macca beet hinnoone beeto. Ebino dabbi maceet gijjo gommo shuuno biheecha moch teknikalo daggafi, dambar guudoche ti desh dubbiyo beeti mandisena'on yecha maceemmi gijjo kuphee bi macee hin gommo ana kotteto, Kaate bi ciyeemmoch dabboona no gaddaabeeto. Ebicho hin dubbiyo, gimbi dubbiyo, hin xuulle tegi gommo tuniyaan beetena, wodde xugge gommina'on shuunetone maccoon ibaarikkina, hin gommo ando gaawa shafirona hamiyesh toococh beddemmone ibeet naboone taabbeeto. Ebich no guudoona maandison shuune beet gommo maandise daqqoona gaawoch ciina xurittinona bi shuuniyemmoch dabboone no geddemmo. Ebiye baro wottandona hini dubbiyoch shuunet barbare aaf taatona shuunet gommina'o beetote, ya'eena'o beetote. Ebino andona taato iqqo bi shappiti xaa'ooch maccoon ibaariye dubbiyono ibaariyesh ciyabeddimmi gommina'on, ya'eena'on no ciichem hinnoone beeto. Andina hana hin kottet gommono woraafono yibbata dego bi geddemmoch woddo qiicceto noone. Ebich hanaach kottet gommocho woraafo 1 miliyeeno kichchita kichchemmo noone i qaalo boono giit hinnoone beeto. Ebich hanaach hin gommo macco bi iqqeewottoon kichchiyesh toococh bi beddemmoch investereena'o bara kichchaaneena'o dambe shaaye limaatono yesha ibeet investero, hin bunono yesha ibeet investero, macco, dubbiyo, guudo, woraafo buloona bi iqqiqqona boono kichchaana hin gommo toococh beddemmone ibeet shalligoone taabeeto. Kitaamite maccoo Teebe Biyya Gooni Sheqqeti dubbiye inde qeejje keroona daneti dadhoono taageli mangashi gommona transporte koore gexo goroona bi tooc ceemmoch koonjo immi bi shuunemmo tunoon biroona ebi uumiyoona hayboche gommon quyoona genje gooroon ceem gaaco qaawimmo tunoono biritone. Mariche andabich dubbiye daqqoona dubbiye taatoona gaannechina'o maccoon ikkookkicha ibaariyoona and kottete getone. Kottet gommo katine gooroch ubba toococh bi shaggemmoch kubbe shuuraaro giite gibeete. Tune baani ebi yecheti amo bi tooc ceemmoch ubbe dego macco bi geddeemmoch wocho beshoo qaawiyo amoche geti gaata gommo shuunebe gaata meet mooyina'o bemo hakkeete. Ebi bee mooyina'on wee kirikiicheena'on macco dego gedona gommo kotet decona toococh bi yechemmoch gaawet degon boonesh geddemmoch wocho beshiyabe daakkoona. Gommo wonta gettimmomon taate degona, macce degona, qelli gaannesh degona bi shuune beeto tune qoodoch ebi shuune beet gommo genje gooroon gaaco bimmemmoch ikkees shuuno bach tuniyaan beetena. Gommon heexona, shiimoona, macco genje gooroch kotet gooroona gaaco bimmemmoch ando deko bi geddemmoch wogoona, ogiyona, echo giddiyo, galleto. 2016 maare natti Ganne baaronna bootunona 200ye dambe maachi showe qayechina'o Laalibela danona qaye boono gedon Amaare woraafe qoco turizimona ispoorte beero archite. Woraafoch barbare kitaamtoch baaret Ganne baaro and woraafeexi woraafoch beet hinnoona gaawe qeddoon bekkito tuno bireete Amikkoche bi daanet qiyon Balaacho Balay giddeemmona. 2016 maare natti Ganne baaroch 232ye dambe maachi showe qayechina'o woraafoch Laalibel danona qaye gedona baare boono baaron Amaare woraafe qoco turizimona sporte beero archite. Ebiyo and woraafoch beet hinnoon gaawe qeddoona bekkito tunono beero bi kichit biriyona archite. Woraafo bimmit biriyona 232 maachi showe qayechina'ona 520 humoy dambe gibene dabbechina'ona xawoch dane boono baaron birite. Ganne baaron dakka yafet Laalibelchi natti ooge baaro Laalibel katamocha gawucha ibyo hakkeete ite beero bimmit biriyona. Woraafe qocona turizme beere macce dane wullenao doono Abbaben biyal boo immit biriyona. Hagoore Iyesus Kristos shiije baaro gaawe hinnona bi baariyon biriyona baaro woraafo biyagit wuttet mooshona diggitine irtona yeshi ciinnimona. Woraafo and gaawe daqqoch bi beemon baare agitoch bekkiyoch henechone itone. Covid ara yixeema shoy gub woraafe turizme shuuraaro aqqeto tunetana. Aroy gub dabbit diggitine irto gattoch tollo tunete getona. Ebiye gub baaret baaro gaawe hinnona toce beeto tunon shalligichona. Ebicho kitaamtoch daqqi daqqona beet taate kutina'ocho bo gallaton gidditona. Ebomono dongelle bagenoch baariyem Xiiqetona baare macce baaron ciinnimona gamini qanne gimona beshet baarocheno gaawe ariyo daneete itone doono Abbab getona Amiko kichit qiho mallete. Ooges na'ona shichet Kaf televizhiine dabbechina'ot hanaachich Kaf televizhiinoche qannit hanena'otosh dabbi biagitna'on shaayet. Hanena'on gidde beetosh na toka yagtota ante Nafqar Taane echeno Ade Qannana tokki gallame yago diggo.